Darlong Samari Mitha thilpek a rongbawlna chanchin chik a loi hang tar lang rei. Pakhatna, Zaithanga, Khawhreng khua. A pa hi Pu Sanga, a nu hi Pi Singtualiani a chang a. Vanduaithlak tak an Zaithanga hi a piang an tang in a kut rual nina a phei rual hi an kop pek rit a. Ma hi doctor i pana hospital a mithiam zawk hei enkolna hnuai a la dam thei ni la tha thei a chang a. Chang hom sia la ma hi i enkol ding nina doctor i panpui dingin a pa hei ding hmun hi an phan ve a, an naipa hi a enkol oi ngoi ngoi ka hom in i enkol thei ding hmun a an om naw a, an ding hmun in a ti pek naw a, sum ni puan a harsatna lian ka an nei a, nin tina in hlaw a, nek fak in zong ve mai an chang lein. Ma chanchin i hoi chun Darlong Samari Mitha chun mipui hei hniang a mi khongaina i hni in kut a hang daw a. Zaithanga in enkolna dinga sum hong i lut zong zong a hi 23,500 a chang a. Ma hi a boi a bang om loin ni 16 Thlanga 2021 han Pu Sanga ni Pi Singtualiani an mani in ngei a an kut a a rengka in hlan a chang. Pahnina, Neizuali, a pa Pu Monobir Molsom, a nu hi Pi Lalruatfeli, Darser khua an chang a. Naite a chang a, natna khirkhek kan a tlak buak a, in enkolna ding sum ni puan a harsatna na na men lui an tong a. Ma chanchin i hoi chun Darlong Samari Mitha chun mipui hei hniang a Neizuali in enkolna ding tiin mi khongaina i hni in kut a hang daw a. Ma kut a hang daw lai lai hin Neizuali hi vanduaithlak tak an a natna an rik fe lein chatuan ram an i loi pan khal a, a nunna i san hman a chang tak naw a. Ama a om tak naw hnung hom in a pual a poisa hong i lut 5,100 hi Pi Lalruatfeli ni Pu Monobir Molsom hei kut a ni 16 Thlanga 2021 han in hlan a loi chang sa ta. Pathumna, Pi Roitinnemi, a ni hi nuhmei a chang a, Deora khawsuak a chang a i hoi a chang a, a tun hin Darchawi hin a hnetai om tak a chang a. A in ni loi hi a siat fe a, a sina khar i hom om naw a, ran in ang ka zawi a chang a, rua thli thai vua hom in lai om a chang a. Ma a ding hmun hi Darlong Samari Mitha in a hmu chun tangpui a tul in a hoi a. Ama ding chun Darlong Samari Mitha mi tlawm in ngai hein ni in hni ka hlawtlang an nei a. A ting parua a hlui la hmang tlak ka i hmang in a dang hi chu a thar rit in kop a chang a. Ni in hni ka hlawtlang in a in hi in thar tha hlak ka i bawl zawi pek a chang a, a kut a in hlan a chang sa. Pi Roitinnemi in bawlna ding hin Darlong Samari Mitha in cheng 8,000 ka vel a seng a chang. Palina, Thangsualiana, a pa hi Nambialiana a chang a, a nu hi Lalbawisuaki, Khawhreng khua an chang. Thangsualiana hi natna khirkhek kan a tlak buak a, hmunpui zawk ni damdawi in tha zawk hang i pana hang in enkol dingin an ding hmun an tak ve a, sum ni puan a harsatna lian ka an nei a. Ma an harsatna nina an i takna chu Darlong Samari Mitha in a hoi chun mipui hei hniang a mi khongaina hni in Thangsualiana in enkolna ding tiin kut a hang daw a. Ma mipui hei thil inphalna ni, mipui hei thilpek intling khawm a chu 18200 ka. Ma hi a rengkan Thangsualiana nu ni pa Hnambialiana ni Lalbawisuaki kut a inhlan a chang. Thangsualiana hi a natna a khir fe lein a nunna i san thei a chang tak naw a, chatuan ram a a ni loin ngam khal ta nge nge a chang. Upa Hnamtinkhawma, Zion khua, anni hei hi in enkol a an fe kar in an in an loi hi a loi kang fai pek rit a, an thero um hai i hum i sut man i san man a chang naw a. Voi kan a loi kang fai pek rit lein ma hi Darlong Samari Mitha in tangpui a tul ti a hoi a. Bufai nina puan sil ding, zem ding i pe in, a loi tangpui sa ta a chang. Nikum July thla han Pu Lalthuama ni Pu Hrangtinkhuma Serhmun khua in chu kangmei in a kang fai pek rit a, thero um hai i hman i sut hman a chang naw a. Ma hi tangpui an tul thu i hoi in Darlong Samari Mitha chun mipui hei hniang a tangpuina kut a hang daw a. Ma tak a thilpek hong tling khawm hi 14500 ka a chang a. Ma a kang ni hin bufai bag var 25 ka bag inhnik ka i pe a chang a. Sandal bun ding i pe a chang sa a. Sahriak, alu, dailua, aritui hei inhlan a loi chang sa a. A rengkan a poisa nina a thil hi 14500 ka a kai a chang. Ma hi Pu Lalthuama nina Pu Hrangtinkhuma kut a inhlan a loi chang sa ta. Pasarina, nunghak Elizabeth Vanneikimi. Nikum November thla han Mizoram state pawna Zo hnathlak hnam hrang hrang hei Zo falelte intisiakna a in nok ve in a om a, ma mun a hin top 10 a a lut ve a. Soundtrack siamna ding nina kal invelna ni seng soi tam ka i tul a chang leiin, ama ding hin Darlong Samari Mitha chun sponsorship tangpuina i hni in kut a daw a. Ma tak a poisa hong i lut hi 15200 ka a chang a. Ma hi a rengkan Elizabeth Vanneikimi nu hniang a ni 12 November 2022 han inhlan a loi chang sa ta. Pariatna, Mizo Idol a David Lalchoisanga nikum October thla han a pek ve a. Ma ding mun a hin a stage a hong insang tir a, a hong kai sang tirna a hin soundtrack nina chungloi, sapai, pheikhok i ka pai inchawkna ding a hin poisa tam ka seng tul a chang a. Ma chu Darlong Samari Mitha in ruan a tul ti hoi in mipui hei hniang a tangpui a tul thu a hang inpuang a. Mipui hei thil inpekna ni mipui hei khongaina zar a David Lalchoisanga sponsorship hi 18250 ka pai a hong intling khawm a. Ma poisa hi David in a tulna pai a a hmang ding a inhlan a loi chang sa ta. Ma hi Darlong Samari Mitha in thilpek a a rongbawlna chanchin chik a i hong i tarlang a chang a, atuna hi part 1 a chang a, part 2 hi la hong i tarlang nawk chang a ti. Thilpek loi petu hei zong zong nina la pe zel hei ding chunga nin rengkan a let in Pathian in mal nang ni sawm sial a. Ma Darlong Samari Mitha hi mimal ta a chang naw a, tu ka pai ta a chang, ni ta a chang, ki ta a chang, tha na min ngai vai kan, ni hnampui hei, ni Darlongpui hei ding a malsawmna i chang dingin nang hom ni lungril a loi buatsai nawk thar dingin na ni kin sawm.